Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa. Miinawaa gaye asigibii'igan noongom. Gidaa-mikaanan zhaangaswi, bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ningodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi, 10, zhaangaso-ozhibii'iganaakoon. Gidaa-mikaanan zhaangaso-ozhibii'iganaakoon. Miinawaa gidaa-mikaanan ingodwaaswi makizinan, makizinan. Haaw. Gidaa-asigagindaanan ingiw ozhibii'iganaakoon miinawaa makizinan. Ahaaw, ishpin giwii-ayaamagad i'iw, aaniin minik gaa-asigagindaman ozhibii'iganaakoon miinawaa makizinan? Gakina gegoo. Aaniin minik? Daga ojibwemon asigagindaman. Send me a video of you saying the answer in Ojibwe. It is 20, maagizhaa 10. Giwiindamaw, giwiindamaw. You tell me.